Tren nganggo nak kone jani. Tren dong, tren, Lem. Masan alih-alihe keweh kene. Dong masan nyama braya ngalih ajeng-ajengan jani duén suba keweh. Kal tidik malah bebeger, benya mabunga-bungaan meli pepayasan. Kene suba Melem bes liun ngamah arak ne. Metu nalar Melem jongkok. Kadén suba pepes gendinga jani, suud monto minum, Yan. Wayan suba punyah ne, ulian Wayan liunan minum arak. Yan kene-kene unduke terus, Lem. Waduh, icang suud duén suba kal meseka ngajak Melem. Cicing ci, Ngut, ci bena nulungan kaka, cine malah tutur bang ci kaka, mal kaka betek amah tutur. Weh, Lem, icang bukannya sing nyak nulungin Melem, bukan icang sing nyak medalem Melem. Masalahne nak ada pada Melem. Maksud gitu, Ngut, maksud gitu, Ngut? Sujatine nak Melem sing sayang teken awak Meleme padidi. Tukal keto ros ci, Ngut. Sing sayang ken awak kengken maksud caine? Kan suba sai sambatin icang Melem. Melem tan bina cara cicing pulas di sampingan tungku dapure. Engken? Saja ja Melem merasa tubuh Melem anget, men, tapi Melem sing nyadar teken bulun Melem rontok. Saja ja Melem gagah tur bangga teken awak kegugu. Tur maan cewek muda 18 tahun tur cara artis Korea, cara petan Meleme. Tapi kenyataan Melem kan terus mecek pelengan. To madan kebahagiaan semu, Lem. Kebahagiaan apa? Kebahagiaan semu, kebahagiaan palsu. Weh, Lem, da ja benyo kegauk bengong teken anakne ngidang memperistri 45 orang dapat seru satuan Melem. Kemampuan awake pedidi anggon ukuran, Lem. Nyatanya Melem ngubuh somah besik duén, Melem tuara je becus. Awak nyet Melem duén gede cara angkaban barong sumi. Kene suba hasilne, jemak ta jani tu, jemak tu. Ngalang silapan tu. Tapi benengan kaka menderita kekene jani, Ngut. Kan tulungan benane kaka, Ngut. Nulungan dong, nulungan, Lem. Icang takut, Lem, lagu lama Melem bakal terulang lagi. Lagu lama apa maksud ci tu, Ngut? Di keweh sinah Melem cara tuke anyut, gerapa-grepe, gerayang-gerayang, ulian inget teken icang. Sok inget menyama lah, sok memelaslah, seperti orang layak ditolong dan layak dibantu. Sakewala di suban Melem bantu icang, men, Melem jeg sinah cara yeh ujan ulung di bias pasihe. Jeg meseriep ilang, di jelek lantas nasib icang, bisa-bisa icang musuhin Melem, puikin Melem. Tukal kengken benyo mayah utang, wireh benyo suba puik. Waduh, sorry nyen, Lem. Icang tak mau jatuh dua kali di lubang yang sama, Lem. Tobat, tobat, tobat. Amit-amit cabang bayi. Cing, cing. Wah, sujatine bungut caine duén ane meropok, Ngut. Ngraosang cai kaka bersaudara apa petan caine? Apa madan saudara? Saudara itu saudara, kita satu udara. Kita menghirup udara yang sama. Supaya udara kita sama. Cai idup tenang, kaka dadi bang cai menderita kanti celekek-celekek, ulian sing idang mangkihan. Orang suba masalahne ada pada Melem, Lem. Melem jelema demen ngepung indria. Melem bani ngutang pianak, ngutang somah, kepincut nganti anyut, tur memiut ulian bakal ngepung mitran Meleme I Lelik. Wireh Melem berpikir di suban nganten ngajak I Lelik, idup Melem bakal bahagia. Di subane misi lantas lamun kenan Melem, tu ngudiang jani Melem orang menderita? Dong silapin ato jani kebahagiaan Melem tu ngajak I Lelik. Tu suba kaka sing ngerti, Ngut. Suba ya benyo sing ngerti tukal tidik benyo gegabah melangkah. Icang kan suba ngorahin Melem. Anake bijaksana nuturin icang, Lem. Sumber kebahagiaan dan deritane tu, Lem, tongose tuah di pikiran. Maksud ci to? Kalau Melem merindukan hidup bahagia, maka belajarlah mengendalikan pikiran. Mengendalikan kengken maksud cine, Ngut, mengendalikan kengken maksud ci tu? Mengendalikan kengken tu? Lem, perkataan dan tindakan awalnya dari pikiran. Da jeg sebilang apa ane Melem kenehang jeg tuutina, ento madan ngulurin indria adane. Kadén suba icang orang, pikiran mempengaruhi perasaan, perasaan mempengaruhi tubuh. Contohné, contohné. Nepukin ada cewek cantik, pikir Melem suba mulai ngeras melayang-layang. Suba jani kéto muncul lantas keinginan Melem untuk memiliki. Karena Melem tak mampu mengontrol pikiran, tur muncul keinginan untuk memiliki. Terus karena keinginan itu melekat kuat, akhirnya Melem cara truna ABG, cuat-cuit tur misi menebar rayuan gombal, janji manis seribu dusta. Bener, yan iraga kuat ngontrol pikiran, yan ada cewek cantik, da tolih, Ngut. Tekep mata, oi. Ngidem bener yan ada pemandangan indah anugerah Tuhan. Untuk apa ya raga icén mata tekén Tuhané? Mata to kan gunané untuk nolih, dadi sing fungsiang gunan mataé. Dadi nolih, ngudiang sing dadi nolih. Si boya dadi? Begitu iraga nolih, pikiran iraga dadi menilai. Oh, né cewek cantik. Oh, né cewek seksi. Nah, menurut ukuran Melem menaké. Wiréh cantik ento anak relatif. Suud iraga nolih tur menilai, ingetan kontrol pikirané. Da bang melayang joh. Apa buin berpikirané bukan-bukan. Maksud bukan-bukan itu? Oh, yan cewek ené ja bakat ajak ke hotel sambil meli dulang, peh, jeg rena atié. Atau lebih johan lagi, Lem. Péh, yan cewek ené ja bakat anggon istri kedua. Aduh, pasti melayang-layang demen atié. Cara makeber ngindang di duur ambuné. Wé, Lem, ngancan tegeh melayang-layang ayal Mélemé. Ulungné jeg pasti meglebug. Jeg lunglung tur dekdek riak Mélem bakal meglebug ancur lebur. Men jani kalahin Mélem istri kedua Mélemé, ulian mai ngrayang alih icang di cariké, men I Lilik Mélemé dija jani? Semengan suba ia makliang pesu, Ngut. Yan apa kadén alih, jeg sing nyambat kén kaka. Orang suba dasa lemeng, suba pulasné makakeb dén. Béh, yan kéné-kéné bisa kumat buin penyakit lama I Lilik, Lem. Ah, da ci nyejeh-nyejehin kaka, Ngut. Otak kaka sedeng strés né. Nénén malu, Lem. Dong Mélem suba sah madan menikah ngajak I Lilik né, Lem? Mara sah secara adat duén to, Ngut, secara dinas tondén. Maksudné? Akta perkawinan sing ngidang aé. Dadi kéto? Éngkéné ngidang aé. To Mok Érik cainé sing nyak neken surat persetujuan untuk siap dimadu. Kaka nak suba maan pidan ngancam Mok Érik ento, Ngut. Apang nyak ja ia neken surat persetujuan ento. Man, jeg malah nyanget Mok Érik cainé to melonjak meraung kala. Jeg memurti singa Sumatera to, Ngut. Kaka jeg malah jering bulun kalong kakané ulian takut ningalin. Makané kaka sing bani pulas jumah. Terpaksa kaka kosin kaka istri kedua kakané to, Ngut. Béh, kéweh urusné yan kéné-kéné, Lem. Wé, Lem, idup suba kéweh, da buin ngalih masalah ané berat-berat, Lem. Mélem pas gedénan beban, eh. Icang takut saraf otak Mélem buin konslet nyén. Péh, jeg ngewalek ci, Ngut, jeg ngewalek. Jani, Ngut, cai dadi menghina dan merendahkan kaka, Ngut, dadi. Sakéwala tunggu tanggal mainnya, Ngut. Ingat, tunggu tanggal mainnya, Ngut. Tanggal main kéngkén maksud Mélem-Mélem? Jeg cara anak mengancam asan munyin Mélemé. Kaka bukannya mengancam cai, Ngut, tapi ingetang suatu saat nanti cai sinah bakal berdecak kagum kén kaka. Malah cai kalikun hormat tur misi mecik manggis ajak kaka. Masalahné, kaka nak suba menggagas ide super-super yahut ajak I Lilik, Ngut. Kaka suba memutuskan bakal segera mediksa ngajak I Lilik dadi sulinggih. Mimih, Lem. Jeg tengkejut cara anak sander kilap asané kuping icangé ningeh munyin Mélemé. Oh, tuh, tuh. Jeg mara ningeh rencanané duén suba cai tengkejut, Ngut. Jeg mara ningeh rencanané duén suba cai tengkejut, Ngut. Salingké suba tepuk cai kaka nyata nyaluk ketu, nguyang genta. Mé, bisa caket macet bungut cainé sing ngidang memunyi, ulian keéran-éranan. Ah. Lén tekén to, Ngut, lén tekén to, Ngut. Di samping kakané, Ngut, jeg negak lantas I Lilik dadi ida istri. Mih, Ngut, mih, Ngut. Jeg sinah nganggep masarakaté, Ngut. Tur uyang pikiré sing fokus mabakti, ulian bengong nolih kecantikan ida istri. Tuh, tuh, tuh. Mih, tukar ki mih, mih. Bengong saja icang tekén ayal-ayalan Mélem-Mélem. Tuah aja hidup nak mula penuh dengan segala kemungkinan. Mungkin bisa kéné, mungkin bisa kéto. Dong né sanget pikiran icang, men Mélem bakal madiksa dadi sulinggih. Hah? Men umah Mélem encén bakal anggon Mélem griya? Anak sang sulinggih patut malinggih di griya. Umah ané encén éngkén maksud cai to, Ngut? To Mélem ngorang sing bani ngoyong jumah, ulian Mélem jumah ngorang ubuh harimau Sumatera apa? Kan kamar kos to kaka permak anggon kaka griya, Ngut. Kan lebih praktis dadiné, éngkén, Ci. Béh, dadi jeg banyol san dingeh icang idé Mélem-Mélem. Dong nyurya sewana di kamar kos sih masih. Yén pepradé ada umat nangkil bakal nuwur Mélem, di kamar kos masih umat nangkil kéto. To kan artiné sang sulinggih tidak bergaya hidup mewah, Ngut. Hemat, efisien, dan praktis. Suatu saat nanti, wiréh gumi suba canggih jani, Ngut, bila perlu nuwur sulinggih pun jeg cukup lewat online duén, Ngut. Jani kan anak makejang serba online. Béh, yan kéné-kéné unduké, jeg benyah bén Mélem bakal étika lan sesana sang sulinggih. Bisa-bisa Mélem lantas sesubané dadi sulinggih bakal muput yadnya lewat virtual lantas. Loh, kan bisa saja to, Ngut. To kan idé berlian adané demi sebuah kepraktisan. Umaté pang sing tuyuh buin misi nyemput kaka. Dan dana punia pun untuk sang sulinggih itu, jeg semua bisa diuangkan demi sebuah kepraktisan, éngkén, Ci. Dan cukup dikirim lewat rekening. Kan gumi suba canggih, Ngut. Jani kan makejang bisa lewat virtual. Bisa-bisa kayang ngantén lewat virtual. Maksudné? Umpamané pasangan calon pengantiné sing ngidang mulih ka Bali sida, ulian ngoyong joh di luar negeri. Yan makita melangsungkan upacara pernikahan, jeg cukup lewat virtual saja, Ngut. Upakara banten persiapan kebereng di Bali. Suruh kedua mempelai berpakaian pengantin di luar negeri. Jeg cukup limané orin kebit-kebit pada saat sorot kamera, pinaka simbol ngayab banten to, Ngut. Kaka masih kéto, jeg cukup ngajak ida istrin cainé ngemantrain uli kamar kosé duén. Pakai aplikasi Zoom madané to, Ngut. Ento madan paket hemat. Teknologi suba canggih, Ngut. Gunakan teknologi, jangan cai anti dengan teknologi. Péh, jeg benyah bén adat budaya to kéné Mélem, ulian kena paket hemat né. Loh, jani kan liu anaké demen ngalih praktis, éngkén, Ci.